आप सबके इंदर पटेल को नमस्कार ने मित्र हुण, आज अपना आप सबका सहयोग और प्रेम से 1 लाख सब्सक्राइबर पूरा हुई गया। तो मैंने न्यू सोची कि अब बहुत सारा भैया दादा ना न्यू भी जानना चाहता होगा कि यार यो इंदर कौन है, यो कहाँ रे, कई है, कुछ जानकारी ना अपने चाहो, क्योंकि हम जीके चावां अगर उकी हमारे याद ही नहीं रही कि यार इको कई मामलो है तो फिर मजा कम आए। तो हूँ आज आप लोग हुण के शुरू से अभी तक की संक्षेप कहानी बताने की कोशिश करूँगा कि एक दिन इनाज गऊँ का टेम में खेत बैठे बैठे मैंने वो हमारा खाती का नुकता वालो और एक वो हमारा भेरिया की सगाई वालो, ये दो वीडियो बना लिया दादा, म्हारा मनोरंजन सरू। म्हारे तो याद ही नहीं थी कि असो यूट्यूब का ऊपर चैनल बने है ना, असो वायरल हुई जाए है ना, उकसा पैसा भी मिलने मंडी जाए है ना, बहुत मामला अलग सलग हुई जाए। तो मैंने खेत में बैठा बैठा म्हा मनोरंजन सरू ये दो ही वीडियो बना लिया। ने वे हमारा प्रमोद भैया, हमारा गांव का हमारा मित्र है ना, हम दोई रोज सवेरे सवेरे चहलकदमी घूमने फिरने साथे जाए, तो हमसे उनने म्हा मोबाइल में भी वीडियो देख्या, तो म्हा कन से उनने वी वीडियो उनका एक में ले लिया, ने वे उनने उनका दोस्त ना के दी दिया ने, जो वायरल हुयो वो खाती का नुकता वालो वीडियो, और जो वायरल हुयो दादा ने, हूँ तो बहुत परेशान हुयो उना वीडियो में, क्योंकि वे तो मैंने खेता बैठी ने बनाया था, ने मैंने कुछ म्हा मन की भड़ास निकाली थी, कुछ एक दो अपशब्द ना भी था उनमें, पर म्हारे बड़ो बुरो लाग्यो। फिर मैंने एक पाछो वीडियो बनायो कि भैया हूँ ऐसी भाषा इस्तेमाल नहीं करूँ है, ये तो भैया हमारे गलती से हुयो। ने फिर बहुत मजा आया और धीरे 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 फिर वो दूसरो वीडियो वायरल हुई गयो भेरिया की सगाई आलो कि हमारे तो एक पाट से ज पानी फिरे भैया, ने 14 बीघा जमीन है ने इनकी सगाई नहीं हुई ने 2 कुंटल रवो खवाड़ दियो हमने तो पावणा ना के, न भेरिया का दांत ऊंचा है ने अल्टो गाड़ी ले आया न। वो वीडियो भी खूब पसंद आयो लोग हुण के। ने फिर म्हा कने धीरे धीरे फोन आने मंडी गया। अब फोन आने मंडी गया कि इंदर भैया, तम तो कॉमेडी घणी अच्छी करो यार, तम तो और वीडियो बनाओ, और वीडियो बनाओ। तो पांच चार वीडियो मैंने और बनाया, वी ठीक ठाक चलिया ने। फिर हमारा गोपी भाभी को वीडियो, ये गोपी भाभी, वो हर एपिसोड में गोपी भाभी का बहुत चर्चा था दादा। तो उस पर मैंने एक वीडियो बनायो, अरे कि गोपी भाभी तू साड़ी पेरे ने ये सब जाए ने रोज गोपा की नवी साड़ी लेके आए, तो एक दिन तू पेंट बुशर्ट पेरीन देख, बता यार। तो फिर देखा हम कि कितरी बाई बेन ना पेंट बुशर्ट पेरे। न उना वीडियो को भी आप सब लोग हुण को बहुत प्यार मिल्यो और ऐसा सैकड़ों वीडियो ना, तो उना वीडियो ने भी सफलता का झंडा गाड़ दिया हमारा गोपी भाभी वाला ने। ने फिर आयो 50 फीट को सांप। तमने सबने देख्यो ज होगो कि वो छोरो एक सासरे जाए ने उका दोस्त को ले जाए 50 फीट का सांप में, और उका सामने गाड़ी का एकदम से 50 फीट लंबो सांप आई जाए, और उ सगला दोई देखी ने घबराई जाए ने। फिर वो जिका सासरे जाए वो खांसे तो वो फिर के के यार, हाँ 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 बेजे, 50 नी ने 40 फीट को सांप तो थो सही यार। ने वो छोरो फिर खांसे ने वो के, हाँ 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 बेजे यार, 40 नी ने 30 को तो थो सही यार। उन्हें उके बड़ा बड़ा सींग था उके, ने ऐसा बड़ा बड़ा दांत था उके सांप के हो। ने भैया हम तो बड़ी मुश्किल से जान बचीन आया। ने वो छोरो फिर खांसे तो वो पामणो फिर उबो हुई गयो न कि अबे तू भले खांसी खांसी मरी जा, 30 फीट से छोटो नी करूँगा। उना वीडियो को भी आपको जो प्यार मिल्यो, उन्ने इतिहास रच्या उना टेम में उन्ने। हाँ, ने उका बाद में ऐसा बीज तो म्हारे जो याद आई रहा है, वी बताई रहा हूँ, 180 वीडियो है आज आपका प्यार सहयोग से। ने फिर आयो हमारो, और ढेर सारा वीडियो म्हाके तो याद ही नी रिया कि कां का, कां का है। म्हाके तो याद ही नी रिया कि कां का, कां का जब तक नी देखूं। और ने फिर आई घी की बरनी, हो, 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 घी की बरनी और कंजूसी हमार घर की ओरिजिनल कहानी जब मैंने तमारे बताई कि हमार तो म्हा मम्मी, सासू में न बहू में फर्क नहीं करे, अने छोरा ना में न बहू में फर्क नहीं करे, ने हमार सबको दो ही टेम चोपड़िया रोटा खवाड़ा। वो खवाड़ा कसा कि कांच की बरनी में घी भर लियो, अने वा तो चोपड़ी दे, उनी रोटी का ऊपर वा बरनी फेर दे। आज भी असो चली रह्यो। हमने 5 किलो की घी की बरनी भरी हुई धरी है 2-3 साल से। घर भर का तीन टेम चोपड़िया खावा पर वा बरनी खाली नहीं हुई, क्योंकि ढक्कन तो उको खोले ज नहीं। ने एक बार वी म्हा मम्मी ने म्हा पापा पावणा चली गया। ने तो वी कि यार छोरा हुण घी बेरा ढोलो कर देगा, तो उनी खिड़की में धरी गया, अलमारी में वो घी ने तालो लगाई दियो ऊपर से। ने भैया, हूँ तो सांझे रोटी खाऊं तो वा कोरी रोटी कहीं म्हा बाप से कंठ नीचे उतरे। हमार जसी आदत रहे, असी ज खावा तो खवाए, नहीं तो कोई अब हमार बिगर बगारी दाल दी दे तो कहीं हमार से खवाए, कहीं नहीं खवाए नी। तो म्हारे तो वो बिगर चोपड़ी रोटी खाऊं तो खाऊं कसा? तो म्हने कईं करियो कि म्हने क्यो यार इना ताला से, उनी अलमारी में लग्यो, उना अलमारी का ताला से उनी रोटी का म्हने चोपड़ ली ने, म्हारे चोपड़तो देखी लियो ना आनंदिया ने, ने उन्ने क्यो, "दादा देख, हूँ पापा के की दूंगा हो कि तने ताला से रोटी चोपड़ी।" तो म्हने ओके खूब समझायो कि ला थारी भी चोपड़ी दूँ रे, ला थारी भी चोपड़ी दूँ, पर उन्ने नहीं चोपड़ाई। अने म्हने तो दो ही साइड फेर लियो वो तालो उनी रोटी पे, न जदे जाईन म्हारा पेट में रोटी गई न म्हारा मजो आयो कि हाँ, अब कहीं रोटी खाई रह्यो हूँ। न दूसरी रोटी म्हने पर वो तालो दो बार फेर लियो, ने उन्ने वो भी देखी लियो। अने जैसा ज म्हारा बाबूजी पावणा से आया, अने वो दौड़ी न आनंदियो उनका कन्ने चली गयो न के, "पापा, पापा, एक बात बताऊं?" तो म्हारा पापा ने क्यो, "बता वीर।" तो के, "तम माँ चली गया, जब तक है नी, इना दादा ने है नी, ताला से रोटी चोपड़ी न खाई ले।" ने के, "एक रोटी तो एक बार चोपड़ी पापा, ने दूसरी रोटी के दो बार ताला से चोपड़ी ली ने चकल चकल करी करी न खाई ने।" न भैया, म्हा बाबूजी ने गाड़ी, उने टेकने गया तो टिकी नहीं, पड़ेगी, पर उनके इतनी देर भी नहीं, उनने तो म्हारा पकड़्यो ने धे भमा भम, धे भमा भम, धे भमा भम, तो म्हारा कल्लो कर दियो मारी मारी न। पर म्हारा है ने, वो वीडियो भी आप लोग उनका बहुत पसंद आयो ने ऐसे जो सिलसिलो चलो अपना प्रेम को, तो आज न्या तक पहुंची गयो कि आप सबका प्यार ने सहयोग से 1 लाख सब्सक्राइबर पूरा हुई गया। बहुत सारी जगह इना दौरान स्टेज प्रोग्राम ना करीन भी आयो हूँ, बहुत सारी जगह म्हारे बुलाई ले असो। हालांकि मने उनके की कि कोई हूँ कवि थोड़ी है यार, कि म्हारे कोई कविता करनो याद थोड़ी है। तो उनको यूं कहणू पड़े कि तम तो आई जाओ खाली, ने तमारे जो याद होय वा की दीजो, अने नी तो हमार से मलीन चली जाजो। तो हूँ ऐसा बहुत सारी जगह गयो, आगर मालवा गयो, देवास सिद्धि विनायक गयो, उना भोले जाट ने अभी वहाँ काटकूट बुलाया, कानवन गयो हूँ, हूँ बीजलपुर गयो। अरे ने हजू कां को कहीं बोला वाले ने, अरे हूँ ऐसा कम से कम 30-40 जगह गयो हूँ। तो जई के ने बहुत आनंद आया, बहुत लोग उनसे मिलू हूँ। आई में से जितनी भी बात ना, ट्रैक्टर वाला, हाँ, वो ट्रैक्टर बोने में छोटा किसान ना का कईं कईं अफत पड़ा है। उना वीडियो ने भी बहुत मजा लाया, बहुत मजा लाया। कि वे हमार ट्रैक्टर वाला ना हमारे से डीजल का पैसा ले ले ने हमारा खेत बोने आए नी, ने वे हमारे से चाय मंगावन, बिमल मंगावन, सिगरेट मंगावे। तो मैंने के, "दादा, ये पैसा को कहीं?" तो के, "खेत बोवाना हो तो ये सामान तो लीन आणो ज पड़ेगो।" तो ये हमार छोटा किसान ना का फजीता, वे फिर हमारे उन्हीं टुकड़ी ना का फजीता, ने फिर हमारे उन्हीं पंप मांगना का, दवा उड़ाने को पंप मांगने का, उका फजीता। ने असा हमने ढेर सारा वीडियो ना, हमारा आसपास में जो जुड़ी हुई बात ना रे, उन्हीं बात ना से संबंधित वीडियो ना बनाया, हमारी असली मालवी भाषा में बनाया। ने आप सब दादा ना ने, भाभी ना ने, बच्चा बच्ची ना ने उना वीडियो ना के खूब प्यार दियो ने, म्हारे भी खूब प्यार दियो ने, बहुत मजा आया। उका लिए आप सबको एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। ने आजकल तो म्हारे लोग हुण ब्याव ना में भी बुलाने मंडी गया कि पटेल साहब ब्याव में आओ यार, हमारे यहाँ तो अच्छो रहेगो। तो मने कि दादा, म्हारा जो आने जाने का नी नरा लफड़ा ना है यार, तो वे कहे के नी जो भी होगो वो देखी लांगा, पर तम आओ ने हूँ 5-10 जगह ब्याव ना में भी जई जे नहीं रहे। ने छोटा छोटा बच्चा बच्ची ना को भी बहुत स्नेह प्यार मिले अपने। अबे धीरे धीरे जमानो बदलने मंडी गयो ने, ये लोग इना यूट्यूब पे थोड़ा कम हुई गया ने, उना टिकटॉक पे ज्यादा हुई गया। तो म्हारा दो चार दोस्त ना, एक वो सचिन म्हारो धोरेरी आलो ने, एक डकाचा आलो हमारो भाणेज ने, इनने क्यो कि ने यार तम भी अबे टिकटॉक बनानू चालू करो ने, म्हारे के। मने क्यो कि यार म्हारे ने 5-10 मिनट की कथा करने में ज्यादा मजा आए यार, म्हारे से ये 15 सेकंड में कई कुआं हूँ लोग उनके, तो वे मान्या नी सगळा ने के, ने अबे जमानो जिना मुंडे हवा चले, उना मुंडे तरवालियो मांडो तम। तो दादा हूँ भी चढ़ियो, तरवालियो अपने मांडियो, पर कई मांडियो रे दादा ना, ए ना डेढ़ महीनो हुयो है, अभी डेढ़ महीना में अपना 72,000 फॉलोअर हुई गया। अने मने भी 120 वीडियो पे लाखी दिया। ने कई वीडियो ना वायरल हुआ है अपना। अरे भैया, एक तो वो कां को के भैया, न जीतने की खुशी, न हारने का गम, फिर भी इस बार सरपंच के चुनाव में अपनी टांग अड़ाएंगे हम। अने हे सांचा देव भेरू महाराज, अबार तो टिकट असी आनी चाहिए कि हूँ सरपंच बनी जाऊं। भगवान थारे पांच नायर को पिंडोलो चढ़ाऊं। अरे भगवान भेरू महाराज, आए भगवान थारी जय हो। अने देखजो भैया, पुरुष सीट आनी चाहिए, नी तो महिला सीट आई जाए तो फिर उना रोहित्या की मम्मी का हाथा जोड़ी करनी पड़ेगी। इना दो वीडियो ना ने तो, अरे असा 8-10 वीडियो ना म्हारा इतना खतरनाक वायरल हुई गया भैया के रातों रात स्टार बनी गयो हूँ टिकटॉक को। हाँ, मजाक नी करी रह्यो हूँ। टिकटॉक पे भी अपन इंदर पटेल 61 का नाम से ने, फिर वो हमारो राजभोग बेकरी वालो पंकज आयो तो वो म्हारे हेलो पे ज्वाइन करी गयो ने, हेलो पे भी अपना ढेर सारा मित्र ना बनी गया ने, उना हमार रोहित्या ने जब तक वो तीर कामठी वालो इंस्टाग्राम उका पे भी हमारा वीडियो ना लाखी दिया न। अरे खूब बलिहारी है दादा, खूब बलिहारी है हो। तो यह शुरुआत वहाँ से हुई न, आज हम न्या तक पहुँची गया। पर भैया हूँ, यो प्यार ने यो आपको स्नेह बनाइन राखजो। वीडियो तो हूँ ढेर सारा हमारा और जी काका जी ना न भैया ना से और किस्सा कहानी ना सुनी सुनी न अभी तमार लोग के और झड़ी लगाई दूँ हूँ वीडियो ना की। ऐसी बात नी है, अपना कने खजानो बहुत बड़ो है हो। तो खाली तम श्रोतागण जब तक बैठा रहेगा, अपनी कथा चलती रहेगी। तो वीडियो कैसो लग्यो, कमेंट में जई के जरूर बताओ। जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल, वंदे मातरम।